کے کوشش کیتی سی کہ میچ کرا۔ چودھری جاوید کمال گجر صاحب، بھالو کہندا میں کوڈی پانی آ تے عبیداللہ راجپوت وی کہندا میں ایتھے لگنا واں۔ تے چلو ٹھیک آ، جے تسیں سارے جپھا دیکھنا چاہندے او، تاڑی مار کے دسو ذرا۔ مارو۔ لؤ بئی، پا وی فضلیا گجر۔ ایدھر میرے پا وی پا فضلیا گجر، لیکن آ بندے باہر کڈھ دیو۔ بھالو گیا تے چیلنج کبڈی۔ چل اوئے فضلیا، ہائے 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 ہائے۔ او علی، علی، علی! ڈبل ٹچ۔ ہاں، ڈبل ٹچ، ڈبل ٹچ، ڈبل ٹچ جی، ایہہ جوانا جی۔ ڈبل ٹچ۔ ہاں جی، رانا طاہر جی، آ رہی جس۔ ویری گڈ، بھالو اودھر چودھری۔ پوری شاہ مندر فرید صاحب، پوری اٹھ پاسا، انڈیا پاکستان دا میچ اے۔ پھڑ لؤ یار بھالو، نہیں پھڑیدا تے دو جانے پے جاؤ۔ ہاں، نہیں تاں دندی وڈھ دیو کوئی۔ ہاں جی، کیوں جی، تن جانے پے جان؟ بھائی بھالو راج۔ اوہ گل سنو فضلیا، چودھری جاوید کمال صاحب کہندے ختم کروا دیو میچ یار، دفع مارو، آ جو بس، ٹھیک آ۔ جاپھی علی لاہوریا ہلکا جیہا چکیا، دوویں گٹے پھڑے ہوئے آ اور لگدے ہوئے زور، وجدے ہوئے دھکے۔ آئے ہائے ہائے، کہندے مورکھ نوں کیہ پند نصیحت تے پتھر نوں کیہ پالا، کالے رنگ نوں سے من صابن لائیے، انت کالے دا کالا، جی پرس۔ لؤ جی، اگلی ریڈ دیکھدے کیہڑا منڈا کھیڈدا میدان دے وچ۔ سانڈھاں دے بھیڑ چل رہے، نبیل بندیشہ تیار بر تیار، نبیل بندیشہ۔ چل ببر شیرا، دھرتی ماں نوں ہتھ لا کے، من وچ رب نوں دھیا کے دھاوا بولن لئی تیار۔ چل بئی بندیشہ رائل بیلجیم میٹرو ولوں۔ مورے سانجھا پنجاب دے ببر شیر کھڑے آ۔ چودھری عرفان اکرم وڑائچ، کنگ آف کیلگری۔ آ دیکھیو ذرا، ٹھٹھ لیو، باہاں کھلاریاں ہوئیاں۔ نفیس گجر، ڈوٹو، عتیق پہلوان دی نظر، ڈٹو لگا اور پوائنٹ دیکھدے آ کھالا بدل کے ایس سمیں نبیل بندیشہ جوڑدا ہویا اپنی کلب دی خاطر۔ بندیشہ رائل بیلجیم میٹرو دے خاطر پوائنٹ دا وادھا کیتا۔ رانا بھالو، چل وی بھالو، چل پتر، بول ذرا دھاوا۔ ایس ویلے سوہنا ماحول بنیا ہویا کہ کوڈی کھیڈن جودھے گبھرو اپنی بھلک شنگارن، سجناں متراں ویراں ماپیاں دے جگرے ٹھارن، تے چاروں کوٹاں ایہناں دی لو باہروں سرتھاں کھلرے، وچ میدانے سونے رنگیاں دیہیاں لشکاں مارن، سونے رنگیاں دیہیاں۔ حافظ زین راجا، وسیم راجا، راجے غلام علی دا شیر پت ہے، جیہنے ورلڈ کبڈی کپ تے کینیڈا چ 2025 دھوڑ پٹ پروگرام بنایا سیگا۔ لے وی سانجھا پنجاب والیو، تہاڈا ہر جپھا 2000 دا، 2000 دا جپھا تہاڈا۔ ڈبل ٹچ ہو گیا۔ ثانی رندھاوے ولوں ڈبل ٹچ۔ تیرا وی جپھا 1000 دا، لیندا توں۔ جی مرشد۔ جی، ڈبل ٹچ ہویا سی۔ کوئی مل نہیں پیندا کارتوس چلے دا، کھیڈاں وچوں کھیڈ کبڈی، پر جپھا کلے کلے دا۔ بنٹو آوے کبڈی دے اتے۔ ہاں جی، بنٹو۔ بنٹو آیا وی کبڈی تے۔ بھاری بھرکم سریر آ نوجوان دا، بھلوانی جیہا سریر آ۔ آ گیا چار جاپھیاں درمیان، باہاں کھلاریاں، اک کنی تے خطرناک ترین جاپھی، جن جاپھی عبیداللہ راجپوت، دوسرے پاسے کندھ چین دی، ہاں جی علی لاہوریا۔ جا وچ لاہورے ویکھ لے مغلاں دے رنگ محل، ناں لئیے دلے راٹھ دا، اوہ اج وی جاندے ہل۔ چن سیس تلاں توں ویچ کے اسیں مل خریدی گل، نہیں متھا ٹیکن جاندے کسے اکبر دے دربار۔ ساڈے رتاں دے وچ نابری، ساڈے جذبے ہار شنگار۔ جی اوئے، چل جی، سانوں گانے بنھ کے موت دے، خود جنگ نوں ٹورے ماں، نہیں پڑ وچ کنڈ وکھاونی نے بیٹیا۔ ہاں جی، سانوں گانے بنھ کے موت دے، خود جنگ نوں ٹورے ماں، نہیں پڑ وچ کنڈ وکھاونی وے بچیا رب دا ای ناں۔ اسیں بمب سینیاں تے بنھ کے تے وڑ گئے وچ جلاں، قیصر گجر تے ظفر چینی۔ اسیں ٹینک اڈائے دھوڑ وچ تے دتیاں پٹ جڑاں، نہیں ماتا راویے تینوں کر سکیا ویری پار۔ سب سکہ دارو کھولیا، بس اکو ای نعرہ مار، نعرۂ تکبیر! اللہ اکبر! نعرۂ رسالت! یا رسول اللہ! پنج نعرے پنجتنی، سوا لکھ نعرۂ حیدری! جی پر یا ایلیا! دیکھ ذرا، حافظ زین راجا ٹنگ تا، ٹنگ تا۔ اج میں پالا جلال پور ٹنگدا ہوندا۔ پوائنٹ حافظ زین راجا، پوائنٹ جوڑدا ہویا بندیشہ رائل بیلجیم میٹرو واسطے۔ دوئے پاسے چل وی منڈیا، بول ذرا دھاوا۔ نبیل بندیشہ اور سانجھے پنجاب دیاں چار کندھاں کھڑیاں۔ کہندا کوڈیاں دے میچ ہوندے پھس پھس کے، سائی دیکھ ریڈاں پاؤندے دھس دھس کے، جاپھی وی تاں جپھے لاؤندے کس کس کے، دیکھنے دے کھیڈنے توں ودھ چسکے آ۔ اور چسکے لیندے ہوئے ساڈے بائی ایس ویلے، پورا ٹھٹھ لیندے ہوئے، پنجابی کبڈی پریمی سارے پورا ٹھٹھ لیندے ہوئے۔ کمشنر فیصل آباد گولڈ کپ کبڈی ٹورنامنٹ 2026، مبارک علی دا دھاوا۔ جیہدے تے بہت راضی اے جسونت باسی، جیہدے تے بہت راضی اے سکھ بھڈھیر آ، سٹیو دلے جی اور ظہیر ماہل ہونی اج خوشی دا لفظ ہونی بہت مان کردے آ۔ مبارک علی پوائنٹ دا کر گیا وادھا اور اگلی ریڈ تے آ گیا مانی اور بول دانش انصاری دے۔ ہر ریڈ کہندے پاؤن نوں آیا مانی، کہندے منڈا مانی مہر کبڈی پا رہیا۔ ٹھیک پاویا، اک کہندے 2000 دا تے اک کہندے 1000 دا شانی ہوناں ولوں دھریا، شانی رندھاوے ہوناں ولوں۔ ایہہ شامبو سیگا۔ ایہنوں شامبو نوں ظہیر ماہل صاحب نے ملٹیپل ویزا لوایا کینیڈا دا، لیکن چوہدری صاحب، لاہور ایئر پورٹ تے امیگریشن نے روک لیا۔ ایہو جیہا مسئلہ بنیا، وچارے نے 6 مہینے سیل کٹیا۔ سیل کٹن توں بعد فیر ضمانت ہوئی۔ ہن فیر تیار ہو کے، تیاری کر کے فیر گراؤنڈاں دی زینت بنیا اور پچھلے میچ دے وچ بہت اچھیاں کبڈیاں دکھائیاں۔ شامو نال جنی وی مصیبت رہی آ، ظہیر ماہل صاحب نال رہے آ۔ اک واری تاڑیاں مار دیو یار شامو واسطے وی تے اوہدے پروموٹر ظہیر ماہل واسطے وی۔ آؤ، آ گیا ریڈ پاؤن نوں کہندے قیصر گجر کبڈی پا رہیا اے۔ مہرے سانجھے پنجاب کبڈی کلب والے عرفان اکرم وڑائچ ہوناں دے کہندے چار کھڑے اے، چار دے چارے تیار اے۔ ہاں، منے پرمنے چوٹی چوٹی دے اے۔ آیا کہندے پروفیسر کبڈی دا، ایہہ نفیس گجر، ایہنوں پروفیسر کہندے اے۔ اگے وی گجر آ دانش، اگے وی گجر آ، اگے وی گجر آ، کوڈی تے وی گجر، جپھے تے وی گجر تے مہمان خصوصی وی جناب گجر، چوہدری جاوید کمال گجر۔ ویلکم جی۔ کہ گجراں نال گجر کھہ گئے تے لوک نظارا لے گئے۔ آؤ، آ گیا ریڈ پاؤن نوں کہندے بنٹو کبڈی پا رہیا اے۔ عرفان مانا لہندے پنجاب وچ نئیں، دنیا کبڈی وچ سیانا ریڈر منیا گیا۔ ایہہ اوہدا چیلا اے۔ امب امب ہوندا، کیلا کیلا ہوندا، بھیڈ بھیڈ ہوندی، لیلا لیلا ہوندا، ٹرک ٹرک ہوندا تے ٹھیلا ٹھیلا ہوندا، گرو گرو ہوندا تے چیلا چیلا ہوندا۔ جیہڑا دو جپھے لاوے سانجھا پنجاب کبڈی کلب والیاں توں، حاجی خورشید عالم سندھو سانجھا پنجاب کبڈی کلب والے کہندے اک نئیں، دو نئیں، تن نئیں، 5000 دتا جانا اے۔ جیہڑا دو جپھے لا گیا، سانجھے والیاں نوں 5000 دتا جانا اے۔ آؤ کھالے بدل لئی وسلاں، فیصلہ کہ نمبر کہندے نبیل نے جوڑیا اے۔ کامران منڈ کہندے این آنند مان رہے کبڈی دا۔ ایہہ وڈے بھرا اے حاجی مقصود عالم سندھو جی، ایہہ کہندے سانجھا پنجاب کبڈی کلب دے پروموٹر۔ پیندی ریڈ استاد جی، ریڈ مبارک دی تے بول استاد دے۔ چل وی مبارک علی، حافظ حسین راجہ۔ تگڑا بھیڑ ہو گیا بائی، تگڑا بھیڑ، پٹاکے والی کبڈی، ساہناں دے بھیڑ۔ دیکھ چیتے دا دھاوا، پر باراں سنگھے سنگ پورے پھسائے اے۔ مبارک علی پوائنٹ دا وادھا کردا ہویا۔ جڈا سوہنا کھڈاری اے، اوڈا ساؤ سبھا، مبارک علی سرگودھے والا۔ آؤ، آ گیا مانی وچانے والا، پی آر بی میٹرو کبڈی کلب ولوں بولیا ہویا دھاوا۔ ایس ویلے کمشنر فیصل آباد گولڈ کپ کبڈی ٹورنامنٹ دے وچ بوہڑاں والی گراؤنڈ، اتہاسک میلہ چلدا ہویا۔ آہ دیکھ ذرا ڈکنے دیاں کوششاں۔ جٹ امبرسریا اج کل تھوڑا ڈھلا ہویا ہویا اے۔ شانی رندھاوے ولوں وی انعام اے سانجھا پنجاب ولوں۔ ریسکیو 1122، ایہہ اودھرلی سائیڈ تے ٹیکنیکل کمیٹی دے کول لے جاؤ اس نوجوان نوں، چوٹ تھوڑی جیہی محسوس کیتی آ۔ ریسکیو 1122، ذرا چیک کر دیو نوجوان نوں۔ بالکل جی، ایدھر ٹیکنیکل کمیٹی دے کول چلے جاؤ۔ چل وی رانا بھالو۔ سروس ریسکیو 1122 عملہ، پنجاب پولیس، ہائے ہائے۔ سول ڈیفنس اور ٹریفک ڈیپارٹمنٹ، سی ٹی او صاحب، اسیں ساریاں دے بے حد ممنون آں اور خاص طور تے میونسپل کارپوریشن فیصل آباد۔ آ جی آ جٹا، آ جی آ جٹا، پت دیکھ وڑائچاں دا جپھے تے کھلوتا ای، شیر دا بچہ تاں شیر دا پوتا ای۔ ایہدے کولوں ڈردے نیں بڑے بڑے گبھرو۔ جیہنوں وڑائچ نے پھڑ لیا، اوہنوں رج دھوتا ای۔ آ دیکھ ذرا، گجر آ گیا، ساقی ساقی آ گیا ای، گجر پھالیے والا آ گیا ای، گجرات والا گجر آ گیا ای، منڈی بہاؤالدین والا۔ آ دیکھ ذرا، باہاں کھلاریاں ہویاں، ظفر چینی مہرے ہویا، کمالیے والا واڑ اے۔ دیکھ پٹاکے، بلال گل دیکھ رہیا لائیو پت، بھاجی شبا تھیاڑا وی دیکھ رہے تیرے میچ۔ اور دیکھدے آ ایس سیزن پت کینیڈا دے وچ تے نیوزی لینڈ چ۔ ایہہ بائی وڈے جھوٹے پروموٹر شبا تھیاڑا جی ورگے اور بلال گل دی سانجھ لہندے پنجاب دی کبڈی لئی بڑا مان اے۔ مخدوم پیر سید حسنات برکات شاہ گیلانی جی، مخدوم پیر برکات شاہ گیلانی جی، بہت زیادہ شکریہ، محبتاں۔ کینیڈا توں لائیو نظارے، برکات شاہ گیلانی جی، لائیو نظارے۔ دھون تے رکھیا ہتھ علی وڑائچ اے۔ اور دیکھ ذرا تے بھی باجوہ، ہکاں چ وجدیاں ہکاں، پیندے پٹاکے، نکلدے چنگیاڑے۔ اور ڈھا لیا ایہہ بھوتریا ہویا ساہن، سنگاں توں پھڑ کے ڈھا لیا۔ کہندے نا، اڑو تڑی پیندے جدوں پیچے سوہنیا، دور ہوندے دلاں دے بھلیکھے سوہنیا۔ اگلا وی اکیاں دے اکتی موڑدا اے، راجے کھیلے دبکا۔ عرفات صاحب، علی آ جا بھی، علی لاہوریا، 1000 روپیہ تیرے واسطے۔ دانش انصاری۔ ویلکم جی، ساڈے مکھ مہمان رانا صاحب، انہاں ولوں 1000 روپیہ علی لاہوریے واسطے وے۔ رانا طاہر صاحب جی۔ پارس، آ لاگے ہو کے، لاگے ہو جانا۔ پارس صاحب، ایتھے کھڑا ہو جا۔ ساڈے اوہ بھائی جنہاں دی وجہ تے ایہہ میلے چلدے سی، انہاں دے بہت زیادہ مشکور ہے۔ اور ساڈے لہندے پنجاب دی کبڈی دے وچ سب توں ویل ارینج، ودھیا مینجمنٹ کرن والے مخدوم پیر سید محمد طیب گیلانی صاحب، جناب انہاں دے نور چشم مخدوم پیر سید برکات شاہ گیلانی کینیڈا، مخدوم پیر سید حسنات شاہ گیلانی جی، تہاڈیاں محبتاں مرشد، آل نبی اولاد علی دیاں محبتاں دے نال ایہہ ساڈے ایونٹ فیض نال، برکت نال چلدے آ۔ بہت زیادہ شکریہ کینیڈا دے وچ پیر و مرشد مخدوم پیر سید برکات شاہ گیلانی جی اور مخدوم پیر سید حسنات شاہ گیلانی جی، بہت بہت زیادہ شکریہ۔ آہ دیکھو میدان وچ اس ویلے مانی رجانے والا بولدا ہے دھاوا۔ کیہڑا اگے ہوندا، کیہڑا ٹھل پاؤندا؟ اور ساجد وینس صاحب، دیکھنا ذرا، جٹ امبرسریا ویریا، پر پوائنٹ اس ویلے ریڈر دے کھاتے۔ ساڈے مکھ مہمان محترم جناب بیرسٹر عمر احمد خان صاحب، پیٹرن چیف، سرپرست اعلیٰ ڈویژنل کبڈی ایسوسی ایشن، تھوڑی دیر بعد تشریف لے کے آ رہے آ۔ ساڈے اوہ مکھ مہمان نیں جنہاں نے ہر اوکھے ویلے ساڈا ساتھ دتا اور جدوں وی اسیں کہیا، انہونے جیہڑے کم دکھا۔ اور جناب بیرسٹر عمر احمد خان صاحب، انہاں دے والد محترم جناب اسرار احمد منے خان صاحب چوہدری جاوید کمال صاحب دی سجی بانہہ ہوندے سی، بڑے گہرے دوست ہوندے سی۔ انہاں دے فرزند وی اوسے طرح اپنے چاچو دا احترام کردے آ، جداں انہاں دے والد اپنے دوست دا احترام کردے سیگے۔ جناب بیرسٹر عمر احمد خان صاحب، رہنما پاکستان مسلم لیگ ن، پی پی 112، تھوڑی دیر بعد تشریف لے کے آ رہے آ اور اس فائنل میچ دے مکھ مہمان ہون گے۔ آہ نمبر کہندے قیصر نے جوڑیا۔ آ گیا کہندے فیر آہ مبارک، کہندے کبڈی پا رہیا کھیڈ دے میدان وچ۔ عبیداللہ کہندے اک کہندے کھڑ گیا، عبیداللہ کہندے فیر کہ بادشاہ نے گل۔ جن کبڈی دا، اک پاسے سپیڈ سٹار، اک پاسے جن کبڈی دا، جن کبڈی دا، جن کبڈی دا۔ ہائے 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 ہائے! جناں دے کولوں تاں بئی پنڈاں دے پنڈ ڈر جاندے آ، ایہہ تے فیر اک کھڈاری سی۔ آہ نمبر کہندے فیر عبیداللہ راجپوت آیا اے کہ بادشاہ نے گل بات کرن نوں رکھیا آ وزیر۔ آہ ڈبے کھا کھا نئیں او کدی بنایا سی سریر، آہ جم وچ بنائے ڈولے، کٹ پنڈے دے صاف دکھدے۔ آہ دانش انصاری، پنجابی پت ہٹیاں تے، ہٹیاں تے نئیں او وکدے۔ ہاں پیندی ریڈ، آہ کہندے چلیا نبیل بندیشہ، ایہہ بی آر بی والے دا کہندے جھوٹا ریڈر اے۔ ظفر چینی نال کہندے ٹکر ہوئی، کھیڈیا نیوزی لینڈ وی ظفر چینی تگڑا، پر نمبر ہاں نبیل بندیشے نے کہندے اپنی ٹیم لئی جوڑیا۔ آ گیا بابر گجر، بھائی زبیر گجر دا کہندے شاگرد منڈا، ایہنے کہندے 55 برج وی کل آہ چوٹی دیاں ریڈاں پائیاں اے۔ عمران والیاں دا یار، قمر زمان بٹ دا یار، آہ پاؤندا ہویا ریڈ تے ڈبل ٹچ۔ نمبر احمد شرفی دا اے۔ نمبر بی آر بی میٹرو کبڈی کلب، سکھے مان ہونی تے کہندے چوہدری شہباز بندیشہ جی، اوہناں دی ٹیم دا ہو گیا۔ ایدھر ریڈ پاؤن نوں کہندے فیر مانی چلیا اے کھیڈ دے میدان وچ کہ راتو رات نئیں ناں بنے، گواؤنے پیندے پہلے سال کڑے۔ مانی لمی ریس دا گھوڑا ہے، تاہیوں مٹھی مٹھی چال کڑے۔ پنج، دوواں جپھیاں دا پنج دتا جانا ہے سانجھا پنجاب کبڈی کلب والیاں ولوں۔ دوواں جپھیاں دا پنج دتا جانا ہے۔ آہ 5000 والا مینوں لگدا پہلا، پہلا، پہلا نئیں لگیا تے نمبر بی آر بی دا ہو گیا۔ استاد جی، ریڈ رانے بھالو دی پے گئی اے۔ چل وئی رانا بھالو۔ رانے بھالو نے پولے پولے پب دھردا ہویا میدان دے وچ ایس ویلے۔ اور فضل حق گجر جی ایس ویلے باز دی اکھ نال چیک کردے ہوئے، دیکھنا، وچالے لگا منڈا، نکل گئے، چوڑا کیتا، اوہ صدقے، صدقے۔ وسیم راجا کتھے اے؟ وسیم راجا۔ اور حاجی شبیر، حاجی سپورٹس والے ساڈے میاں شبیر صاحب، اوہناں دیاں خاص محبتاں حافظ زین راجے دے نال۔ دیکھدے کیہڑا منڈا پچھدا۔ آ گیا قیصر گجر کہ اپنی ہی مستی چ آپاں سدا رہی دا، کدے کسے نوں مندا بول نئیں او کہی دا، تے جے کوئی پر چھیڑ لوے ستے ہوئے شیر نوں، آپاں کی آں، کون آں، فیر اوہنوں دس دئی دا۔ ہاں، دیکھدے آ ظفر چینی موہرے ہویا۔ آہی تاں دیکھنا، آہی دیکھن لئی تے منڈ آیا ہویا، آہی دیکھن لئی تے وینس آیا ہویا۔ آہ دیکھ ذرا، ماریا دھکا پر پوائنٹ قیصر گجر جوڑدا ہویا ایس ویلے اپنی کلب دی خاطر۔ اتلی ریڈ تے۔ دیکھ اک واری فیر ہاف سماں ہو گیا ویرے۔ شہباز شریف سہوترا، توں کریں نا کیویں اشارہ، کیویں کیتا؟ اشارہ تاں کر ہاف دا، کی ہو گیا، سنگن ڈیہا پیا۔ کیویں ہاف ہوندا؟ ہاں۔ دے رہیا۔ بہت بہت شکریہ، زندہ باد جی۔ اور کبڈی پے گئی ایدھر فیر آہ نبیل بندیشہ، چل وئی نبیل بندیشیا، پا کبڈی۔ آہ دیکھ اگے چار جاپھی، دیکھدے کیہڑا منڈا ڈکے گا۔ آہ ویکھ منڈا کمال، ڈلٹو، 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 عاصم جٹ۔ چوہدری محب کمبوہ، چوہدری نصیر کمبوہ صاحب تشریف لے کے آئے آ۔ لالا عبیداللہ جی، ایہہ ساڈے پروموٹر وی آ، انہاں دا بہت بہت شکریہ۔ چوہدری نصیر کمبوہ، چوہدری محب کمبوہ جی، ویلکم۔ آہ منڈا آ گیا میدان دے وچ، بہت شکریہ یار، زندہ باد۔ آہ مبارک علی، ایہنے کیتا نمبر دا وادھا۔ اج فضل حق گجر جی، چوہدری فریاد حسین جٹ، دھن دھن ای کرا چھڈی آ اج۔ فیصل آباد گولڈ کبڈی کپ، کمشنر کپ دے وچ آ گیا انٹرنیشنل سٹار مانی رجانے والا۔ اگے کہندے بابیاں دا فیورٹ کھلاڑی نفیس گجر کھڑا۔ اگے کہندے جیگ سدھو پروموٹر آ۔ آہ منڈا کہندے ظفر چینی۔ ڈونٹ ٹچ می، ایہہ ہے مانی، نمبر مانی دا، نمبر مانی دا۔ اور چوہدری شانی رندھاوا ٹوبے والا، بہت بہت شکریہ شانی رندھاوا جی، تہاڈے پیار دا بہت بہت تھینک یو کردے آں۔ آ گیا منڈا کہندے بھالو راجپوت۔ آہ فیر پئی ہوئی کبڈی سانجھے پنجاب کبڈی کلب ولوں بھالو راجپوت دی، سامنے بی آر بی کبڈی کلب۔ اوہ کر دتا حملہ۔ بلے بلے بلے! چوہدری خورشید عالم سندھو صاحب، چوہدری عرفان اکرم وڑائچ، کنگ آف کیلگری، بلے! چوہدری نصیر کمبوہ صاحب، چوہدری محب کمبوہ صاحب، چس آ رہی اے، پوائنٹ دا کیتا وادھا۔ ویل ڈن، زندہ باد۔ ایدھروں فیر پائے گا کبڈی کھیڈ میدان دے اندر بی آر بی کبڈی کلب، سامنے سانجھا پنجاب کبڈی کلب دے چار سپر سٹار نفیس گجر، نذر علی ڈلٹو، عتیق بابا، ظفر اعوان۔ کیہدے نال ہوئے گی ٹکر، کیہڑا کرائے گا بلے بلے؟ آہ دیکھ لگائی نذر علی ڈلٹو، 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 بلے بلے! پوائنٹ دا کیتا وادھا۔ آ گیا ریڈ پاؤن واسطے حماد بنٹو، گز چوڑی چھاتی، نگر پنیاں، سوہنے پٹ، اک تے بلاول کلو، نال عبیداللہ راجپوت اور حافظ زین۔ دیکھدے چونہہ دے وچوں کیہڑے گبھرو نوں ہوئے گی ٹکر، کیہڑا کرے گا؟ آؤ لگائی راجے غلام علی دا پت، راجے وسیم دا بھتیج، سمندری دی دھرتی، بنٹو، بنٹو، بنٹو۔ پوائنٹ سانجھا پنجاب کبڈی کلب دے کھاتے۔ ایدھر آ گیا منڈا فیر میدان دے وچ، زندہ باد، ویری گڈ، شاری ڈی جے انٹرنیشنل۔ آ گیا منڈا کہندے بی آر بی، آ دیکھ اودھر کہندے علی پٹھان ڈجکوٹ آلیا، اج کہندے تیرے یار نوں مدتاں بعد دنیا نے فیر پیار کیتا۔ آ ماریا ٹچ، نمبر ہو گیا فیر بی آر بی، بی آر بی میٹرو۔ استاد شہباز علی ودیشا، درویش کوچ، پاکستان دا وڈا کوچ، اور نال نال ساڈے ویر استاد نصیر قادرآباد آلا، بہت بہت تھینک یو استاد نصیر جی۔ آ گیا کہندے مبارک علی کہ جے اوہناں دی بندوق ہکاں پاڑدی آ مٹھیے، ساڈی کیہڑا مچھراں نوں ماردی آ مٹھیے۔ نمبر ہو گیا بلاول کلو حاصل پور آلے دے کھاتے، نمبر بی آر بی آلا، استاد شہباز علی ودیشا۔ آ گیا کہندے عبدالرؤف میتلا، آہ منڈا وی کہندے چڑھدی کلا دے وچ، چڑھدی گڈی، گڈی چڑھائی۔ اودھر چوہدری عاصم جٹ چیچہ وطنی آلا، احتشام شامی، اوہناں دا ڈلٹو لے گیا کھچ کے بھر جی۔ اور رؤف میتلا کہندا میں تے ہیلمٹ نہ وی پاواں، مینوں پولیس نہیں ڈکدی۔ نمبر رؤف میتلے دا۔ اگلی ریڈ پاؤن واسطے آ گیا منڈا میدان دے وچ۔ آ کہندے آ بھالو۔ عاطف بھالو راجپوت، اگے چار جاپھی، اگے کہندے علی پٹھان ڈجکوٹ آلے دا یار عبیداللہ راجپوت، اگے کہندے پٹھان دھانا، دھانے نوں ماریا ٹچ۔ نمبر کہندے بھالو راجپوت دا، نمبر بھالو دا تے بول میرے یار دے۔ ایدھروں سر پئے گا کبڈی کھیڈ میدان دے اندر۔ سانجھے پنجاب دیاں چار کندھاں اس سمیں تیار بر تیار۔ نفیس گجر، صفر چینی، عتیق بابا، نذر علی ڈلٹو، دیکھدے چونہہ دے وچوں اور لگائی ظفر امان، کمالیے دی دھرتی، بلے بلے، تلوار وانگوں چلدیاں باہاں، اک واری مارو تاڑی۔ او، او، اپ، سرا، پوائنٹ اس سمیں ریڈر دے کھاتے۔ آؤ، آؤ صدقے، آ مارو تاڑی۔ عبیداللہ راجپوت تے مبارک، عاطف چوہان مان کردا اس کبڈی دے اتے۔ بلے بلے، پوائنٹ علی پٹھان دے یار دا، بی آر بی کبڈی کلب دے حصے۔ جی آ عبیداللہ راجپوت۔ اج تے کہندے پوری گڈی چاڑھ چھڈی آ۔ شاری ساؤنڈ والیا، اج تے کہندے دھن دھن ای ہوئی پئی آ۔ آ منڈا آ گیا میدان دے وچ، آ کہندے رؤف میتلا، استاد اعجاز پارس دیاں بہت بریکی دیاں گلاں بڑیاں کم دیندیاں۔ آ منڈا آ عبدالرؤف میتلا، وچوں نکلیا ڈلٹو، ڈبل ٹچ، فضل حق گجر، ایہنوں ایویں نہیں دنیا سکوٹر مان سمان کردی، وڈا ریفری آ۔ زندہ باد۔ رانا صاحب، چوہدری تنویر حسین تارڑ صاحب نے کبڈی دی پروموشن لئی، ودھا لئی آپنے باپو جی دے ناں تے تارڑ اکیڈمی بنائی ہوئی ہے، جیہدے وچ ایشین سٹائل دی وی ٹریننگ دتی جاندی ہے۔ چوہدری فریاد جٹ ساڈے اوتھے کوچ اور سرپرست اعلیٰ چوہدری تنویر حسین تارڑ، ایڈووکیٹ ہائی کورٹ، چیئرمین صاحب، تارڑ بلڈنگ اینڈ کنسٹرکشن کمپنی آلے، ایہناں دی اکیڈمی جوائن کرو۔ ایشین سٹائل لئی چوہدری فریاد جٹ صاحب دیاں ٹریننگاں اور ساڈے سرپرست اعلیٰ چوہدری تنویر حسین تارڑ صاحب دا بہت بہت شکریہ۔ زندہ باد جی، بہت شکریہ۔ ایدھر دیکھ منڈا کمال، کمال۔ افضل یاسر صاحب، ایسے دوران ساڈے جناب میاں مبارک علی صاحب، چیئرمین یونین کونسل وارث پورہ جی، تشریف لے کے آئے اور عبدالغفار گولا گجر جی، ویل ڈن جی۔ گولا گجر صاحب، تسیں وی سٹیج تے بیٹھے ہو تے گراؤنڈ دے وچ فضل حق گجر امپائرنگ وی کروا رہیا جی۔ جناب چوہدری یاسر لطیف چھینہ صاحب۔ ملک ممتاز کینڈی صاحب جی، ویلکم، جی آیاں نوں، اہلاً و سہلاً، مرحبا جی۔ چوہدری یاسر لطیف چھینہ صاحب، بہت زیادہ محبتاں دا شکریہ۔ ساڈا اوہ بھائی جیہنے ہمیشہ کبڈی دے ودھا لئی ساڈے نال پورا پیار کیتا، چوہدری یاسر لطیف چھینہ صاحب۔ آ دیکھو، کاریگر بیر گیا، بیر گیا کاریگر، پر کچھ نہیں ویرے، اج تاں جویں ہتھاں چوں تلک تلک جا رہیا میتلا۔ چل وئی مبارک علی، بول ذرا دھاوا۔ عاطف چوہان دا باہلا پیار آ ایہدے نال۔ اوتھے ہی کنو توڑدے آ، اوتھے کھائی جاندے آ، لیل پور نوں بھیجدے ہی نہیں گے۔ عاطف چوہان کتھے آ؟ ہاں، اوتھے ہی توڑدے ہو کنو، اوتھے کھائی جاندے ہو پت۔ میں تاں پت کمنٹری چ کہوں تہاڈے بارے۔ آ گیا مبارک علی، آ گیا مبارک علی، آ گیا مبارک علی۔ اور مبارک علی دی پئی ہوئی کبڈی، عاطف چوہان دے شیر تے، اوہ صدقے بلے۔ اودھر میچ دے اتے وی مبارک علی، پے گئی سانڈھواں آلی جپھی۔ ویل ڈن جی، ویل ڈن۔ ہائے، سینے نال لگ جا، کہندے لک ٹٹ جو چری دا ٹانڈا، گھٹ کے نہ مروڑ ویریا۔ جناب میاں مبارک علی صاحب، چیئرمین یونین کونسل وارث پورہ، مہربانی جناب، حوصلہ افزائی دا شکریہ۔ اور جناب عبدالغفار گولا گجر، مہربانی جناب، حوصلہ افزائی دا شکریہ۔ جناب میاں مبارک علی صاحب ولوں میرے واسطے انعام آیا جی، حوصلہ افزائی دا شکریہ جی۔ بہت شکریہ، بڑی مہربانی۔ ایدھر دیکھ، رانا راشد 71 راجپوتاں آلا، نمبر ہو گیا بی آر بی آلا، وادھا کر گیا بی آر بی آلا۔ ریڈر، ایدھر آئیں میرے ول نوں۔ آہ منڈا آ گیا کہندے بھالو، بھالو، چل وئی بھالو راجپوت، پا کبڈی، تینوں رب دیاں رکھاں جی۔ اوہ شاری ڈی جے، آہ دیکھ، آہ منڈا کہندے کمال کمال کردا پیا۔ اگے چار جاپھی، ماریا ٹچ، نمبر ہو گیا بھالو دا، نمبر ہو گیا بھالو دے کھاتے۔ اگلے بول میرے یار دے۔ اور جناب چوہدری نصیر کمبوہ صاحب، چوہدری محب کمبوہ صاحب لیندے پئے چس۔ ایدھروں فیر پئی ہوئی کبڈی کھیڈ میدان دے اندر۔ بی آر بی کبڈی کلب ولوں، سامنے نذر علی، چوتھی کڑی دے اتے راشد۔ او دیکھ لگے ڈلٹو، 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 ڈلٹو تے میتلا، ڈلٹو تے میتلا۔ آ تاڑی مارو، ایس سمیں پٹاں تے ماردا ہے تھاپیاں۔ اک انک دا ہور کیتا وادھا۔ آ گیا عاطف چوہان دا شاگرد، ایس سمیں مبارک علی، او سامنے، او دیکھ 2 نمبر توں کیتا حملہ، اکو جیہا رنگ، بلے بلے بلے، پوائنٹ سانجھا پنجاب۔ لو جی، میچ انشاءاللہ۔ لائٹاں چل رہیاں جی۔ آہ دیکھو جناب، کمشنر صاحب آئے سی فیصل آباد کے جناب جہانگیر انور صاحب، اوہناں نے کہیا لائٹاں چلاؤ اور پوریاں فیسلٹیاں فراہم کرو۔ جناب شاہ منظر فرید صاحب، ڈویژنل سپورٹس آفیسر، مہربانی جناب۔ اور جناب میاں زبیر انور صاحب وی اوہناں دے ہمراہ، طارق نذیر صاحب، جناب شاہ منظر فرید صاحب، لائٹاں چلان تے تہاڈے بے حد ممنون آں جی۔ میچ انشاءاللہ 80 پوائنٹ دا پورا ہوئے گا جی۔ بہت شکریہ جی۔ رانا صاحب، جدوں 80 پوائنٹ ہو گئے اور جناب ٹیکنیکل ڈائریکٹر فریاد جٹ صاحب نوں دس دینا، اوتھے میچ روک دتا جائے گا۔ 80 پوائنٹ دا میچ پورا ہوئے گا جی۔ آہ منڈا کہندے نفیس گجر آ، بابیاں دا فیورٹ کھلاڑی آ، بابے جانے گجر سمندری آلے دا پٹھا، پر نمبر کہندے علی حیدر چھینے نوں مل گیا، علی لہوریے دے شاگرد نوں مل گیا۔ علی حیدر چھینے نوں نمبر تے سٹیج دے اتے جناب چوہدری یاسین لطیف چھینہ صاحب، ویلکم جی۔ اودھر آ کے بیٹھ جاؤ، ایتھے نظر نہیں۔ ویری گڈ جی، یاسین لطیف چھینہ جی، بہت بہت تھینک یو۔ ایدھر وے منڈا کمال، کمال! آہ کہندے عدیل کنگ، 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 عدنان پٹھان نال ہوئی ٹکر، نمبر عدیل کنگ دا۔ اگلی ریڈ عبدالرؤف میتلا، ایہہ وی کہندے ملک احمد تھہیم دے کلب دے وچ، ایہہ وی رانا طاہر ہوناں دے کلب دے وچ، ایہہ وی بی آر بی میٹرو، استاد شہباز علی بندیشے دا نواں پٹھا، اتلے لیول دا سٹار عبدالرؤف میتلا اگوں نکلیا۔ آہ کہندے عتیق پاوا، پا امبرسریا جٹ، آ بلے شانی رندھاوا ٹوبے والا، پر نمبر لو جی، میتلے دا۔ ویکھ لو بئی رانا افضل یاسر صاحب، کرکٹ دے میچ تے جیہڑیاں لائٹاں آن ہوندیاں سی، اج کبڈی دے میچ تے وی اوہی لائٹاں آن آ۔ اسیں بہت ممنون آں جناب کمشنر فیصل آباد جناب جہانگیر انور صاحب دے اور جناب شاہ منظر فرید صاحب ڈویژنل سپورٹس آفیسر دے۔ میڈیا چینلاں دے ذریعے وی دسیا جاندا کہ ایہہ لائٹاں کبڈی واسطے لائٹاں آن کرن دا بہت شکریہ۔ صرف کبڈی دے واسطے لائٹاں آن ہوئیاں، جیہڑیاں کہ کرکٹ میچاں تے آن ہوندیاں سی۔ چل جن، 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 آئے جن، چل، چل، جن، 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 جن جاپھی، آئے ہائے، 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 بھالو۔ اور پوائنٹ، آئے ہائے، جن! بھالو دا پیر ڈاڈھا بئی، بھالو دا پیر ڈاڈھا، جیہڑا جناں نوں بوتل چ قابو کر دیندا جی۔ ہائے مرشد جی، تہاڈے تے راضی آ اج۔ کہندے آہ آ گیا علی لہوریے دا پٹھا، آہ علی لہوریے دا شاگرد آ منڈا، ایہنوں کہندے علی حیدر چھینہ، ڈبل ٹچ۔ نمبر علی حیدر چھینہ۔ چوہدری جاوید کمال صاحب، کہندے عین عشق دی راہ بڑی اوکھی اے، جے ٹریے تے یار ملا دیندا۔ شاہ منظر فرید صاحب، عین عشق دی راہ بڑی اوکھی اے، جے ٹریے تے یار ملا دیندا۔ عشق اونچ تے نیچ ویکھدا نہیں، ذاتاں مذہباں دے فرق مٹا دیندا۔ نہ ایہہ پیر تے نہ ایہہ مرید ویکھے، پیریں گھنگرو سیداں دے پا دیندا۔ محبوب ملدے نہیں ہٹیاں توں، عشق فیر وی بولیاں لا دیندا۔ اللہ عشق نوں ایہہ توفیق بخشی، چڑھ نیزے تے قرآن سنا دیندا۔ اتھرو اک جے نکلے عشق اندر، سوہنے رب دا عرش ہلا دیندا۔ سوہنے رب دا عرش ہلا دیندا تے نمبر عدیل کنگ نوں ملیا۔ اگلی کبڈی عبدالرؤف میتلا، آہ کہندے بی آر بی آلا درویش کوچ استاد شہباز علی بندیشے دے کول کردا منڈا ٹریننگ آ، رؤف میتلا۔ اگے کہندے کبڈی دا سٹار آ نفیس گجر، آہ وچوں نکلیا، آہ دے ڈلٹو، ڈلٹو، پر رؤف میتلا۔ بھئی آہ نفیس گجر اک ایسا پاکستان دا جاپھی آ، گرمی ہووے، سردی ہووے، ساون ہووے، بھادوں ہووے، اسو ہووے تے بھاویں ہووے کتا، ایہہ منڈا کہندے ہر سیزن وچ باہرلیاں ملکاں دے وچ پکا، ایہہ رہندا کوڈی وچ تتا۔ ایدھر ریفری فضلیا گجر جی، بہت شکریہ۔ فریاد حسین جٹ جی، غیر پارلیمانی رویہ نہیں رکھنا۔ کوڈی پے گئی بھالو دی، بھالو راجپوت۔ اوئے تاڑیاں مار دیو، عبیداللہ راجپوت کھڑا کے۔ آہ وچوں کیہڑا؟ فیر جن آ گیا، جن تے بھالو، جن تے بھالو، جن تے بھالو، جن۔ جن تے بھالو، جن تے بھالو۔ پوائنٹ بھالو دا جی، پوائنٹ بھالو دا۔ چوہدری جاوید کمال گجر صاحب، شاہ منظر فرید صاحب، بھالو دا پیر ڈاڈھا جی، جیہڑا جن نوں بوتل چ قابو کردا۔ ہائے۔ لگاتار 3 پوائنٹ اوس نے لئے ایہدے کول۔ لے بئی بھالو، من گئے آں۔ آہ لائٹاں تے بینی چاڑھ دتا۔ آہ کالے رنگ دے پلیئر آ، پیپسی کلر وی چٹے نظر آ رہے آ۔ بھالو 500 روپیہ۔ دیو جی بھالو۔ جی۔ آ بھالو فیر پتر، بھالو آ جا، ایدھر دیکھ۔ آہ منڈا کہندے دو، دو۔ علی حیدر شینا۔ 3000 دا۔ اور جناب رانا طاہر صاحب ولوں، جناب چودھری محب کمبوہ، جناب چودھری نصیر کمبوہ صاحب ولوں وی انعام جان گے۔ بھالو، اودھروں وی اپنا انعام لینا، جناب چودھری نصیر کمبوہ صاحب، محب کمبوہ صاحب۔ اودھر بھالو۔ دھیان نال دیکھیں۔ صدقے۔ ایدھروں فیر اور جاپھی کردا ٹرائیاں، صدقے عدیل کنگ۔ بھالو، میں کیہا اپنے پیر دا ایڈریس دس دئیں۔ جیہنوں جیہنوں جن قابو کردے آ، تیرے پیراں دے کول جان گے۔ جیویں توں جن نوں بوتل چ قابو کیتا نا، انج ای اوہی کرن گے جی۔ او عدیل کنگ، پنواں اڈا شاہکوٹ دی دھرتی، پوائنٹ دا کیتا وادھا۔ اور جناب چودھری نصیر کمبوہ، چودھری محب کمبوہ ولوں انعام دتے جا رہے آ بھالو نوں۔ ایدھروں فیر پائے گا کبڈی کھیڈ میدان دے اندر میتلیاں دا پت۔ اور لگا ڈلٹو ڈلٹو۔ کہ لڈو ونڈدی کچہری آواں، جے پہلی پیشی یار چھوڑ دے۔ پوائنٹ بی آر بی کبڈی کلب دے حصے۔ آ گیا ریڈ پاؤن واسطے بنٹو کھیڈ میدان دے اندر، گز چوڑی چھاتی، نگر پنیاں، سوہنے پٹ، بلاول کلو، عبیداللہ راجپوت۔ بلے۔ اور ٹچ کیتا اور تاڑی مارو یار عبیداللہ راجپوت واسطے، اوہنے منیا کہ مینوں ٹچ ہویا۔ صدقے، سپورٹس مین شپ دا مظاہرہ کیتا۔ ایہہ پوائنٹ سانجھا پنجاب کبڈی کلب دے حصے۔ جناب حاجی خورشید عالم سندھو صاحب، جناب چودھری عرفان اکرم بریٹ، کنگ آف کیلگری، جنہاں دی اکیڈمی دے کھاتے اک انک دا ہور کیتا وادھا۔ ایدھروں فیر پائے گا کبڈی ایس سمیں لاہور دی دھرتی، داتا دی نگری۔ سامنے ایس سمیں علی لاہوریے دا شیر، ڈیکری دے اتے نفیس گجر۔ اوہ دیکھ لگائی ایس سمیں عتیق شاہ دا ویر۔ بلے بلے بلے، بابے جان دا شیر دے تے کرے وچ میدان کمالاں۔ ایہہ جپھا ای ورلڈ کپ والا، ایہہ جپھا ای ورلڈ کپ 2020 تے جیہڑا نفیس گجر نے ماریا، بالکل ایہہ سٹائل سی، لیکن انڈیا دا ریڈر تے ہتھ نئیں سی لا سکیا۔ ایہہ جوان اج ہتھ لا گیا اور پوائنٹ لین چ کامیاب ہو گیا جی۔ جی، علی حیدر شینیا زندہ باد، شہری ڈی جے زندہ باد۔ آئے ہائے ہائے! چودھری نصیر کمبوہ، چودھری محب کمبوہ جی، لالا عبیداللہ، آہ کوڈی تے فیر انعام ہوئے گا، لڑنا نئیں۔ چودھری نصیر، منڈے دا پیکیج فیر لگنا ای بھالو دا۔ دس دتا ای میں، چودھری محب، ہاں جی۔ نا بئی نا، پرائیویٹ بندہ کوئی نہ گراؤنڈ چ آوے۔ او بھائی، گراؤنڈ دے وچ گیپ۔ لؤ جی، او گل سنو، ختم کرو میچ جی۔ ٹیکنیکل ڈائریکٹر صاحب، میچ ختم کر دیو۔ ڈائریکٹر ٹیکنیکل چودھری فریاد علی جٹ صاحب، میچ ختم کر دیو جی۔ ایہہ لڑدے نئیں ہوندے، ایہناں دے کچھے چ کیہڑا پسٹل آ؟ ہاں جی، ایہہ ایداں ای کردے ہوندے آ جی۔ آ جاؤ۔ ایہہ کوڈی دا شنگار آ۔ یار نئیں، اس طرح نئیں کبڈی پانی، بس ٹھیک آ۔ بھالو، کیا مسئلہ ہے؟ What is your problem? نا بئی نا، کھلاڑی وچ، کوچ وچ، کوئی نئیں، بس ٹھیک آ۔ ڈائریکٹر ٹیکنیکل کتھے آ، فریاد علی جٹ صاحب؟ جا چودھری نصیر کمبوہ، چودھری محب کمبوہ کول اپنا وی پیک لوا کے آ پترا، ایہہ یوٹیوب دا وی لواؤندے آ، ددھ دا وی آ۔ میچ ختم بئی۔ نئیں نئیں، او نئیں نئیں، میچ ختم، رہن دے یار، دفع مارو یار۔ یار، آہ کیہڑا کم آ؟ او بھائی، تہانوں ساری دنیا دیکھ رہی آ۔ او باہر نکل جاؤ، آہ بندے باہر کڈھو۔ او لمے منہ والیا، چل باہر، باہر کڈھو ایہناں نوں بھائی، باہر کڈھو۔ اوہ کدھر ٹریا آؤندا خالی بساں چ منگن والا؟ چل باہر۔